Sa va, Jean-Claude ? Sa va ? Bonjour, bonjour tout le monde. Tout le monde i gard anou. In ti plézir kréol. Le ti plézir kréol zordi, sé koi ? Sé koi sa ? Sa kèl viann sa ? Sé pa viann bèf sa ? Ah, moin pa bèf, mé Jean-Claude. Bin non, moin mi manz pa bèf, mé... Ah, gard sa, sa sé bèf sa, té. Oh, lé pa por, lé pa koshon. Lé pa por, lé pa koshon. Mèm fami, mèm fami. Mèm fami por oubien mèm fami koshon ? Bèl. Atann, atann, mi domann, néna kèlkin avèk nou. Ah. Koman i lé ? Salut Jean-Claude. Sa va, sa va ? Sa va tout le monde, bonjour tout le monde. Bonjour, bonjour. Ah, ou Monsieur Tinson, non ? Non, Frédéric, lé bon. Frédéric lé bon ? Eh. Ah, bin, nou apèl aou Fredo, nou. Ah oui, Fredo. Comme tout le monde, en fait. Ah, voilà, voilà, hein. É la, mi done in ti kou d'min, mi kontribui avèk Calix, la, mi done in ti kou d'min. Voilà, voilà, voilà. Comme mi dizé talèr, lontan sa an boit. Hein. Mé madam i pa dans sé kou. Done in gous la. Done in gous la, é plis toujour. Ah, ou fé la pub, ou ? Nou fé la pub, oui, mé... Ah, non, non, sa pa mèm zafèr, sa. Ah, sé pa mèm zafèr. Mé ou fé zafèr konmsa. Voilà, exactement. Sétadir ou fé tout sé sticker, Voilà, tout ce qui est, ben, voilà, autocollants, autocollants, les roll-up, les enseignes de magasins, Impression aussi. Voilà, impression numérique. Oui, voilà. Donc, après, nous avons également, ben, des habillages de véhicules. Ah oui, sa sé in spésialité, sa. Sa, oui. Ah, sa sé ou ? Na rienk aou dan lil i fé sa, hein ? Non, jamais. Si, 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 si. Non, non, mé di pa, na rienk aou dan lil i fé. Kan mèm. Calix, sé pa vré ? Kan mèm. Na rienk aou dan lil i fé sa, hein ? Moin mi konfirm, mi konfirm. Oui, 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 ouais. Faut pas être prétentieux quand même. Si, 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 mi koné, mi koné, mi koné. Ou lé kapab, épi ou travay. Nou lé galé, konmsa, nou lé galé, oh. On parle pas de galé, la, 40 an avèk dé galé isi, mé épi mintnan, la fini. Hein, la fini galé, la, hein, ben, hein. Donc là, nous, ça, on fait ensemble. Galé isi, nou va galé isi. É ou lé o Por ? Ouais, nou lé o Por é nou fé sur tout lil, an fèt. Nou travay sur tout lil. Ouais. Voilà. É lantrepriz i apèl ? ML2T Diffusion. Donc, M L2T, konpliké pou retenir sa. Pétèt in niméro de téléfone, non ? Ah, 06 93 13 88 13. Voilà, nou la di, voilà. Banna, zot i retien pa, lé gars, sur YouTube, voilà, é remèt o ralanti. Exactement. Et aussi, dans la page Facebook, comme tout le monde nana maintenant, hein, le digital, ben, est d'actualité. Donc, il faut pas s'en passer. C'est l'évolution de la vie pour l'instant. Voilà. É nou fé également... La page Facebook, koman i apèl ? Donc, c'est ML2T Diffusion, M comme maman. Ah, ah, ou koné, li parti, hein, moin, demoun i ékout, ah oui, koné pa. Voilà, ben, c'est simple. M comme maman, tout le monde nana inn, d'accord ? L comme Laetitia, pétèt nana in sèr i apèl Laetitia, mi koné pa, moin. Ouais, moin, mi koné Casta, moin, mé pa, Bon, ah, bah oui. Après, on a le chiffre 2, T comme Thérèse, et diffusion derrière. Voilà, lé bon, alors, ok. Et puis nous fait, nous conçoit aussi également, ben, des sites internet si les gens sont intéressés. Vu la conjoncture actuelle avec le Covid, donc on n'a plus la possibilité d'aller sur place. Qu'est-ce qu'on fait ? Donc on passe tout par internet. Hop, on passe les commandes. Lé bon. Et voilà. D'accord, alors. Lé bon, alors, merci. Merci. Hein ? Allez. Lé bon, Fredo, hein ? Allez. Allez. É Fredo, sa sé pa la viann bèf, sa ? Non, mi kroi pa, parske isi, mi kroi pa si i fé bèf. Isi i fé pa bèf, parske ou lé shé Malbar, i fé pa bèf. Non. Mé domaz, hein, demoun i manz bèf, va di konmsa toultan ke, ouais, shé Kanal Austral, i manz pa bèf, i manz pa bèf, hein. Eh, mé bon, in zour ou lot, pétèt, hein, nou va, non ? Ou pans ou ? Non, mi pans pa. Kan mèm pa. Hein, kosa i fo fé, ou, Calix, toultan, toultan, ou. Eh, donn amoin, s'il te plaît. Kan ou nora pi kabri, nora pi koshon, nora pi shoval, nora pi rien, rès rienk bèf. Hein. Bin, ou manz. Bah oui. Ou lé oblizé manz bèf. Oblizé. Non, non, mé pou fé in émision sur du bœuf isi, ah, non, sa sra difisil. Sra difisil, hein ? Fo atann lontan. Ouais, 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 hein ? Fo atann lontan. Bon, sinon, mi vann Kanal Austral in zorèy, épi apré, li fé sak li vé. Voilà, exactement. Ah, bin, anou, sa pé... Mi pans k'ou na rézon de se koné. Sa pé, pa péjoratif, hein. Mé... I pé vann a kèlkin d'ot osi. Oui, oui, bien sûr. Calix. D'accord, d'accord. Na pa de konotasion, na pa de konotasion, parske na bonpé, apré, tout de suite, tout de suite, banna, na bonpé va rebondir dési, va dir, ah, mé... Non, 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 parske sé pli fasil di sa, hein, mé sé sa, eskiz amoin, hein, tout le monde. Ouais. Bann zorèy kamarad, sirtou, i ékout amoin, hein, Calix ? Oui, bien sûr, nou na dé bon zami, nou, zorèy. Parske défoi, nou na, kom kréol, nou na, i dépas la pansé, hein, voilà, sé sa, hein, voilà. Kom nou, kréol, na... Inkièt pa ou, sa, sé le bruit des glaçons qui tombent à côté là-bas. D'accord, ok. Sa, bin, sa di kaskad, sa di kaskad, voilà, hein, oui. Donk, le kréol, na dé bon kréol, dé mové kréol. Ou frékant sak ou yèm. Bah oui. Zorèy, parèy, néna dé bon zorèy isi, la, ni La Rényon, hein. Oui, hein. Néna in pé kas lé kui, kasèr lé kui. Hein. Mé néna dé bon zorèy osi. Ouais, ouais, ouais. Donk, fo aksèpté, fo fé son shoi. Voilà, sé tou, hein. Voilà. Bin. Hein. Calix, mi voulé rebondir pandan sèt ti émision-la, pou pa tro pran le tan sur l'émision. Oui. Hein, ma la post in trik sur Internet dernièrman, la, hein, parske lé jan i di konmsa, « Ah ouais, Jean-Claude Coindin, aktièlman, i resoi bonpé de politik, hein, é donk, li nivo sibvansion. » É nou di azot konmsa ke shé nou la, nou la zamé gingn sibvansion de ki ke se soi. É lé politik ki vien isi la, hein, i shoizi pa la tèt. Mé Jean-Claude, i shoizi pa la tèt isi, non ? Bin non, la poin shoi. Déza, out késtion la, moin la vi sa, moin. Hein. Ma mèt in ti j'aime la-dsi. Moin osi. Bin. Ah, osi. Ah, moin la vi sa osi, moin. Hein. Donk la, é sé la vérité, parske bien avan ou di sa, la semèn d'avan, ma di, nou té pou kozé la, ou la filmé, mi di, Jean-Claude, mi di aou la, si ou té fé pèy tout moun i vien isi an tan ke pib, alor. Ouais. Ben, ou té fine rish. Ou pi bézoin travay, fé ot shoz. Ouais. Amoin, si moin té asiz la, kan moin té gingn mon kafé, ma di aou sa. Voilà. Ben, é sa, sé la vérité, parske néna in term ou la shoizi, ou la di ke, é ou shoizi pa lé pèrsone politik pou vnir sur Kanal Austral, mé lé jan ke la anvi de vnir. Sa, lé trè inportan. Sa, sé zot ki désid, si zot la anvi de vnir. Sé zot ki désid. Donk, i apèl amoin, é zot i vien. Ke zot lé de droite, de gauche, du milieu, ou mèm in ti pé ant lé dé, ou a mi ant lé dé, hein, konm le nord-est ou le nord-ouest, la. Voilà. Hein, zot i vien, i apèl amoin, zot i vien. Sa, lé sinp. Quoi qu'il en soit, mi koné nout ti portay la, la pèrsone ki pas la, normalman, la poin koulèr politik, de tout fason. Voilà. Kan li ariv, voilà, kan li ariv la, li lé konm tout le moun, sé in om konm in ot. Voilà, li. Exactement, exactement. É la... Claude, mé sé in ti rapèl a lord, parske néna dé jan i pans ke, ouais, ou la fé ni Freddy, tèl étikèt politik. Li fé ni Freddy. Ah, mon étikèt, sé ML2T, moin. ML2T. Si ou la fé ni ali, é sak i vé dir, ou lé konm si ou néna in afèr pou gingn éklir la, par rapor son étikèt. É oh, la, lé klèr, nèt é klèr. Tout le moun i vien isi. Na pa bézoin rien, nou, hein. Apré, zot i néna kafé, donn anou osi. Mé le problèm, sé ke isi, la poin d'étikèt. Voilà, voilà. Épi nou, nou lé lib, hein, é ki dépan de pèrsone. Tout à fait. Parske nou tablié lé noir. Nou tablié lé noir, nou tishèrt lé noir. Voilà. Kanal Austral isi. Mèrsi, Fredo, hein. Sé li i fé sa. T'inquiète. Hein, a, ou fabrik tablié. Ah, bah oui, ben, néna ankor dot pou fé la, aparaman. Lé bon, lé bon, lé bon, ankor dot pou fé, hein. Lé bon, alor, Calix. Mé Calix, ou pé dir amoin, té, la viann la, sé pa viann bèf mèm sa, non ? Non, non. Fé in gro plan la dsi, de gard sa. Ah, mé non, in ti pé antro la, dé... Ben, Jean-Claude, koman i di, bon, kan ou tir tout zafèr si la bèt la, dépéshé ? Ou dépèsh. Dépèsh. Ou dépèsh. Sa i vé dir i tir la po. Tir la po, ouais. Mé sa, sé sanglié té dépéshé, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Sé in sanglié, hein. Sanglié. Sanglié, la, sanglié, la viann lé rouz konmsa, hein. Eh ben, dis donc, la, si ou gard konmsa, ou di sa bèf mèm. Ben oui, regard sa, regard sa, sa bèf, sa. Mé de tout fason, mi koné koman ou manz pa bèf osi, hein, donk, du kou, sa pa tronp amoin. Mé pans pa. Mé sé pa posib, hein. Mé bon, hein. Mé ousa lé sanglié, ou ? Sanglié la, é, mon kamarad, i soign, i soign. Ah, li soign. Li soign. Li soign. Li manz dan la natir. Hein. I manz zèrb. Hein. Apré, i di amoin, tanzantan, i donn in pé mayi osi. Ouais, ouais. Mé la viann lé trè bon. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, oui, oui, oui. Ouais, ouais. Ah, ouais. É la, ou koup ali an ti kib konmsa. É koman sa i fé ali la, sanglié la ? In ti sivé. Ti sivé sanglié, alor, hein ? Sivé, ben. Lé bon, alor, ok. Bon, mé la, sa ou travay, hein, parske néna tout zépis la. Néna Fredo osi, tann prépar lay, hein. Épi la, néna in ti poulé, hein. Fredo, di amoin, li fé sa a la shinoiz, li fé sa. In ti poulé a la shinoiz, alor. Ah, ben, lé bon, alor. Ok, alor. Kan mèm, Miguel. Ah, la, ou pé romir la, hein ? Ouais, apré, nou mèt ti pé, ouais. Mé ou pé romir la, na pa de fé désou, hein ? Ouais, hein. Parske le fé lé laba. Ben, le fé, ben, le fé lé tro sho, la, si li vien de fé. Voilà, voilà. Hein ? Voilà. Non, li bril la, moin. Ouais. Ah, moin, bril pa moin, moin, de fé, bril pa moin, li. Ah. Respèk ali, ouais. Mé bon, respèk ali. Ouais. Sanglié. Sanglié. In sivé, alor, hein ? Ben, sivé sanglié. Sivé sanglié. Hein, é sanglié, kosa néna de partikilié, li, par rapor o viann koshon ? Lé diféran, sa. Li néna in gou, ah oui, li néna in gou sovaz. In gou sovaz. Fo mèt touzour in ti lalkol, sé in ti pé le gou sovaz, la. Ah, ouais. Ah, ou sa mèt Noilly Prat, la ? Noilly Prat oubien in ti pé le rom. Le rom zène ? Vif, le rom vif. Ah. Ben. Bon, rès an koulèr, hein. É la, ou rajout in ti pé le tin dedan, konmsa, hein. Le tin. Le tin. Ah, ou, le tin de sèl, sa, la fé sa avèk sa, hein. Dirèk, dirèk. Dirèk, dirèk. Ali d'antré, li, ben. Karot, gro sèl, tout, ouais, voilà. Ouais, ouais, ouais. Ouais. In kalé, ou mèt vaksin ? Ma mèt vaksin, Jean-Claude ? Ah, moin osi fini. Ma mèt mon promié doz, la, hein. I rès amoin le dézièm, hein. Non, mé, ou koné kosa, moin néna in afèr pou di azot. Ah, bien, voilà. Ben, moin néna in afèr pou di azot. Ouais. Alé fé vaksin azot. Arèt kritik lé responsab de la préfektir. Ben, lé mèr lé konpri dedan sa, kan i kritik la préfektir, i kritik lé mèr. Arèt tir kout fizi si la ARS. Kan madam la, la pran la ARS la, li té koné pa covid kosa i lé, pèrsone koné pa covid kosa i lé. Mé li la arivé, la déklanshé, tout le moun pou sa i trouvé kosa i lé. Olié de kritiké, alé mèt zot vaksin. Voilà. Voilà. Parske domin matin, dan in biro, ashté in bout de pin. In biro, zoué in biyé loto, in boulanzri, ashté in bout de pin. Si ou la pa mèt vaksin, talèr na plas ou rant pi. Voilà. Non, mé sé pa sèlman sa, sa. Sé pa sèlman pou le paspor vaksinal. Vaksinal, la, le paspor sanitèr, la. Pou la santé osi. Mé sé pou la santé. Santé osi. Hein ? É la, ou lé strésé tou lé zour. É ou koné, le strès, la, sa i aport plis de maladi talèr ke le covid. Tout à fait. Alor, vo myé pa strésé, ou mèt le vaksin. Mé le strès i tir plis le covid. Ah, voilà, voilà. Nou na in kamarad laba la, li o fon laba la. Hein, Séga ? Li apèl Willy Séga. Willy, hein ? Ouais, ben, sé konmsa li mèt le sèl osi, li. Ben. Ah, li mèt alor. Ben, fé in ti koukou son madam, hein ? Ben, nou lé kontan. Hein ? Mé na lontan nou la pa vi son madam, hein ? Zot lé kontan, nou va alé la proshèn foi, hein ? Bien sir. Mé bon. Donk la, la osi la mèt, moin té kontan, ma di aou super, moin té kontan. Hein ? Ben. Mé bon, ma pa fé in gran piblisité pou sa. Non, mé fé pa mal. Mé ou koné, koman la téléfoné, ma gingn randévou le landmin. Oui. Konm pou dir, oh, la pov moun, sa va, hein ? Ben oui. I fo ke vréman lé jan i sa vaksin azot, pou ke nou sort anfin ladan, é nou va gingn alé manzé sur les terrasses des restaurants, nou va gingn alé viv konm nou té viv avan, nou va gingn voyazé osi. É ben, é nou na gingn, pétèt ou na travay dan nout péi, ou gingn pi alé. Ben oui. Ou travay, ou lé mor, ou pèrd larzan. Néna in mank a gagné la an se moman. Ouais, la télé, Kanal Austral, lé zéré tout la parti Madagaskar, Moris, Moris in pé moin. Sa fé lontan ke nou lé pa parti, hein. Nou zèr a distans, mé pa parèy. Bien sir. Voilà. Li la fine shanj de koulèr, li lé blan, li, hein. Voilà, hein. Voilà, hein. Mé pa tout zafèr mèt dan le fé, li lé blan, hein. Bon, mé sa, sa i apèl de sèl Sanbòn pou mèt ladan. De sèl Sanbòn. Ah bon, de sèl Sanbòn, ou di, hein ? É nou fé de sèl Sanbòn, nou. Ah, ben, in ti koukou, mon ami, mon ami Sanbòn. Lé bon, dakor, alor. Lé bon. Le sèl, hein ? Le sèl avèk le tin, i marsh avèk, la di, kan i fé revenir, hein ? Ah, voilà. Alé, la, son afèr. Pran la konplèt, la. Voilà. La, li bat karé, la. Bat ti karé. Konm sé pa ou ki fé la kuizine zordi. Ouais. La, sé pa la. Hein ? La, i paré mon bèf zordi. Bèf ? Non, non, pa bèf, non. É, ou la vi, le sanglié, lé égzaktoman parèy la shèr bèf. Ah bon ? Ben, koné pa. Koné pa ? Non. Bon, lé la, gars, ou va voir. Kosa néna pilon la ? Ben, lay. In kalou. Ouais, in kalou. Hein, lay. Parce que maintenant, il faut savoir que maintenant, on a beaucoup utilisé plus de kalou, en fait. Hein. Maintenant, il est bzzz, le mixeur, et on n'en parle plus. Ah, d'accord, d'accord, lé bon, lé bon. Mais le kalou, c'est vraiment l'outil. Et qu'est-ce qu'on va mettre dedans ? Alors là-dedans, il y a l'ail et, comment on appelle ça, clou de girofle. Et clou de girofle. Voilà. Hein ? L'ail, clou de girofle. Ça, c'est préparé ça pour le grand chef. Et un petit peu de gingembre aussi, mon avis, non ? Gingembre, pas encore. Pas encore, là, non. Voilà. Ça, c'est pour le grand chef, là. Le grand chef a besoin de ça. Aujourd'hui, moi, c'est commis, là. Ah, Julie, t'es arrivée aussi. Koman i lé, Julie ? Salut, ça va ? Ça va, ouais. Hein ? Ouais, i bat karé. Toujours. Ah, un petit poulet frites. Ah, bah, t'as vu. Hein ? Fagoté, in ti pé sèl, poiv dedan pou linstan, hein ? Rien d'ot, hein ? Lé bon, alor. Ou la rajouté la ? Ben, zoignon. Zoignon, ouais. Zoignon. É lay, laba, la, pa ankor. Lay, lé pou krazé, lay, lé pou krazé. Sa, sé ot shoz, hein. Oui. La, ma vi troi ti trik vèr dedan, la. Sé koi sa, sa ? Gro koton pèrsi. Gro koton pèrsi, ben, hein ? Gro koton pèrsi ? Gro koton zoignon vèr. Non, sa. Ah, gro koton pèrsi, dakor. Pou fé le gou, sa, alor ? Le gou, lé noir, sé pou la viann, non ? Ouais, ouais, ouais. Voilà. Sa, in ti pé de vin, dé ti tomat. Ma mèt dé vin kib pou. Zordi nou fé in sivé avèk du vin an kubik. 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 In kubi. In kubi. Hein ? In kubi, alor, hein ? Voilà. Lé bon, hein ? Alor, ou la vi, zordi nou sa fé in vin o Picasso, hein ? Hein ? Enfin, vin, in sivé. In sivé, in sivé. Hein ? Parce que nou sa fé in sivé de vin, nou sa mèt du kubik dedan, hein ? De vin an kib, hein ? É donk, kisa la été le pli gran pint ki té fé du kubik ? Ben, à ma connaissance, si mi tronp pa, mi kroi sé Picasso, hein ? Picasso, voilà, si mi tronp pa. Exactement, hein, le kubik, hein, le kubisme, kubisme, ouais. Kubisme. Ah ben, ou la trouvé alor ? Kubisme, hein ? 20e siècle, ouais. Mé bon, 20e siècle, hein ? Hein, é donk zordi nou sa fé in sivé, hein, non pa o kubisme, hein ? Mais à la Picasso, c'est ça ? Voilà, parce que nou sa mèt du vin an kib dedan. Pourquoi pas ? Pourquoi pas ? Bien sûr. Voilà. Au final, elle est très bonne. Là, on baisse le feu. La, néna in ti pé de fé, moin, la. Ah, ou donn in ti pé de fé, alor, hein ? La, mi donn in ti pé, apré, mi bès. Apré, ou bès in instan, hein ? Sa, sé pistachi ladan. Voilà. La, poukoué mèt lay, lay i vien tout de suite, la. Tout de suite, hein, parce que banna la pa atann fé lay, la, hein ? Oui. Fini, hein, lay, hein ? Lay, zinzanm. Fredo, kat ti tomat pou moin, ladan. Sé pou pa i. Mé bon, mèt kat semans, in. Kat asé, mèt pa semans. Mé épi, mèt pa ditou. Ah ouais ? Dan lé otèr laba, i mèt pa dan le sid. Ah. Ousa banna i pran boushon, mèt si marmit la. Ah. I mèt pa tomat dedan. Dakor, alor. Kari volay san tomat. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. La semèn dèrnièr, nou la u dé jan de Saint-Joseph, in. Saint-Joseph, laba, oué. Oui. Julie, fé in ti koukou a mésyé le mèr de Saint-Joseph, bien sûr, in. Ah, ben, bien sûr, coucou à monsieur le maire de Saint-Joseph et à sa femme aussi. Tout à fait, monsieur Lebreton et sa femme, Chantal. Ben, mi fé azot in gro bizou et c'est vraiment un plaisir d'avoir ce moment avec zot. Ouais. On a très bien mangé et on a découvert aussi les saveurs de l'autre côté. Ouais. Et c'était vraiment très bon. Voilà. Nou na okin parti pri, nou, dan la politik de la transition. Absolument pas. Nous, en fait, on est neutre et on accueille tout le monde, en fait. Voilà. Mé kèl mèr la fine ariv La Rényon, amenn kado, enfin, fine ariv chez Kanal Austral, amenn kado pou tout le monde. C'est vrai. Et moi, mi tiens aussi à être, bah, à remercier, hein, véritablement, monsieur Lebreton et sa femme pour les nombreux cadeaux qu'ils ont amenés pour nous. Pour tout le monde ici. Tout le monde a eu un super cadeau et c'est vraiment des jolis coffrets bien garnis. Donc merci beaucoup à monsieur le maire et à sa femme, hein, pour l'attention, c'est vraiment super. Et c'est très rare d'ailleurs. C'est très rare, hein. Bon, bah, bon entendeur, non ? Ah ben, pourquoi pas ? Qui sait connaît, hein, pour les autres qui suivent. Mais en tout cas, merci énormément pour ces magnifiques cadeaux, quoi. Ça fait plaisir, hein. Mé ashèt pa nou avèk in kado, hein. Ah non, c'est pas le fait d'acheter. Voilà, non, c'est pas. Li, sété de bon kèr, non, non, c'est pas le fait d'acheter, c'est le fait de montrer tout simplement qu'ils ont une pensée pour nous, en fin de compte. Voilà. Il était tellement joli, tellement bien préparé avec des petits mots et tout que ça faisait plaisir, tout simplement. Voilà. Hein, hein. Lé bon, ben, OK. É la, ou sa rajout dedan ? Lay. Lay. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Mé mi di, lavé zinzanm dedan la. Non, zinzanm la, kan ou la demandé, té pankor mèt. Ah bon ? Momon lé tèlman bien disipliné. Hein. Té pankor mèt zinzanm. É zirof dedan, hein ? Zirof. Lay, zinzanm, zirof, hein. La poin zinzanm, sé tout de suite apré, ma di, azout in ti bout zinzanm. In ti pé zinzanm, sa i kréoliz in ti pé le sivé, hein, voilà, parske dan in vré sivé, Julie, dan in vré sivé, a la baz, na pa de zinzanm, hein. Non, on met de l'ail, on va mettre du laurier, et cetera, des épices, voilà. Hein, il y a beaucoup de quatre épices, tout ça, hein. C'est ça. Mais après, ça donne un petit goût. Moi, j'aime bien, ça relève un petit peu les choses. Voilà, Calix la oubli le quatre épices, hein. Épis, na dan la kour, non ? Na dan la kour, mé fo alé rod lot koté laba. Hein, di tout le moun, si zot néna a mèt, si zot la koné, pa grav. Zordi sra pa grav, non ? Lé bon. Lé bon, hein. Parske mi koné ke sa ariv amoin la, in instan la. Ou sa trapé. Sa di amoin alé trapé. Ah ben, ou sa trapé. Non, ma di konmsa, si ou néna, ou mèt, é si ou la pa... Au vu de chaussures, bon. Allez. Hein ? Non, sa sali mon soulié. Non, alé pa. Pou in foi, mèt in soulié. Parske zénéralman, moin la ankor isi, moin. C'est bon, la feuille, le quatre épices, c'est vrai qu'il apporte un goût, mais c'est pas grave, si on ne veut pas forcément, ça change pas énormément. Lé bon. Hein ? Voilà. Bon, mé pou in foi, mèt in soulié, parske dabitid, sa va de... Voilà, donk sa pa abim out zoli shosir kan mèm. Ah non, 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 hein. Apré midi, mi néna dé zémisyon avèk in pastèr. Ah, le pasteur. Le pasteur Pierre. Voilà, il y a un autre groupe politique qui vient aussi d'ailleurs. Oui, avèk in group politik osi cet après-midi. Voilà. Donk, nou lé oblizé de mèt in soulié. Ben oui. Enfin, pa oblizé, hein, sé vré, hein. Ah ben, bann pastèr, zot i rogard pa sa, zot. Voilà, hein, voilà, hein. É ou la vi konmsa, Julie, vien, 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 la, la, la. In ti kou konmsa. É machin, tann fé la. Sé koi sa ? Tomat. Tomat. É ou mèt pa bonpé tomat andan ? Mé vèr, ou mèt tomat. Tomat va ni vèr. Merci, c'est gentil de le dire. Ou la min vèr. Ben, je prends la main verte, Bien sûr, puisque je plante. Hein. Ou la vi son zardin la, la? Alor. Hein, ma vi. Ki sé Julie ki plant le zardin la? Mi voi, mi voi, mi voi, dopi mi plant pi. Mé ou néna kout min, Julie? À la maison, je me débrouille, hein. Hein. Sa kabri masalé, li fé pou li dé foi la. Alor, hein. Kabri masalé? Mé sa, sé pa Toto, moin la. Hein. Ah oui, Toto, sé spésialis du kabri masalé, hein. Bon, Julie, nou profit pou di aou bon anivèrsèr. Ben, mèrsi, la, in pé to kan mèm, hein. Pa to, pa to, kan lémision i pas la, hein. Ah oui, dakor. Hein? Ben, merci beaucoup, c'est très gentil, c'est mon cadeau. Kèl kado? Attends, mon cadeau. La, ou vé kado? Ah ben, je sais pas, moin. Ben, bon anivèrsèr, i sifi pa? Ah, mé in kado, moin. Ah ben, la, i fo in kado. Non, mé si li vé kado la, invit shantèr la. Ah. Ouais. Ki fazon? Sa fo alé la, ki fazon? Bon, mèm kado pou zot. Ah, moi, je veux un cadeau de... Non, koman ou fini? Henri. Henri. Hein, lé bon. Néna pou Julie osi. Lé bon, néna pou Julie osi, alor. Lé bon. Bon, ben, Bila, sa zot, alor. Alé. Nou rovien in instan. Sa, sa va de vin, hein? Ben. La, ou aroz bien, hein? Aroz bien. Apré, nou gard son kuison, pou mèt in pé dolo, i mèt, si pa bezoin mèt, la, la, de vin, la. Sé bon, hein? Bon, sa fé pèt, sa fé gingn tout le vin, non, pa de... Ou pé mèt in ti pé mangoustan dedan? In ti grin mèm, ma mèt. Pou la boutèy, ma pa vi la, moin, pou la mèt, hein? Sa sé kan ou tann fé revenir la, in? Bin. In, ou la mèt in ti grin de rom mangoustan, zis pou tir lo gou sovaz la. Voilà, an omaz a Madagascar. Voilà. É, ou va dir, ou la vi lo rom la, na kart griz tout la. Kart griz, bin. Pédigré la. Voilà, voilà, in. Mé l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération, mé dan pla, dan marmit, tout sa la, la, pa grav, in. Pé mèt, in. Pé mèt. Ouais, parce que l'alcool, il évapore. Voilà. Pou lé frit, Toto? Oubien pou lé roti? Pou lé frit. Pou lé frit. In, dakor. É kom dabitid, ou fé in ti sos a koté, de lo, de lay, du tin, du sèl. Ouais, la fé mèt du sèl, moin. In pé la, in pé la dedan. Fé sa la dedan, konmsa. Voilà. É la, ou la kui. In, ou la vi sa, Fredo, koman i fé? In? Ouais. Mi té koné pa sa, moin, par kont, in. Ou fé frir lo poulé avèk sèl, poiv. Ouais, ouais. É apré, ou pran in pé de lo, mèt lo tin dedan avèk de lay. La proshèn foi, fodré mi éséy sa, in ti pé. Apré, mèt lo fé zoignon dedan, in, dan lo, in, parske lo, i pran lodèr é tout. Apré, ou pé razout lé zingrédian ou vé, in. Ouais, ouais, ouais. In, ou mèm si ou vé fé in ti pé kom in roti, ou pé mèt in ti pé de machin dedan, de muscade, i dépan, an fèt, sak lo kuizinié i vé fé vréman, koi. Oui, voilà, kom i di, muscade, jirof, in. Voilà, jirof, in. La mi kap in pé son ti sekré, moin, an fèt. Voilà, voilà. É la, apré, kan ou fine mèt dedan, voilà, kan ou fine mèt dedan konmsa, la, la, pou lès kui. Voilà. Ah oui, non, pa mal, in. In, pa konpliké, non? Non, non. In, pa konpliké. Non. Tout domoun i gingn fé sa, in. Kom di, bin, na pa bezoin Saint-Cyr, in. Non, kom di Calix, in ti marmay 5 an i gingn fé. Ah oui. Voilà, Calix, ou donn sa, in ti marmay 5 an i gingn fé. Pa bezoin 7 an. Li la parti a la bone lékol, kom i di. Voilà. É la, i koup, é lès kui, bès de fé, in. Toto, bès de fé la, non? Lès mizoté. Sé bien sa? Ouais, ok. Ah, n'importe qui fait ça. N'importe qui fait ça. Hein? Sa, sé pa in meni, sa. Sé pa in meni, sa? In ti marmay i fé sa. Ti marmay 5 an? Bin. Ouais, mé i poura pa fé parske de fé lé pa bon, pa konséyé. Pa bon pou marmay 5 an. Non, mé sé paran a koté li, la, sé li fé. Ah ouais. I survèy ali. Pa konséyé. Lé bon, la. Donk, sa fé piman la, ou la? Sa fé in ti sos piman. Sos piman? Ah bon? É piman avèk de sèl sèlman, in? Ouais, ma pil la, oui. In, apré, ou mèt in ti pé de ji de sitron dedan. Mèt in ti pé vinèg, moin. Vinèg, alor, in, parske Daniel la amenn dé kumquat la, isi, in. I sort dan la kour. Dé kumquat, bon, li lé in ti pé asid, li, in. Apré, sé vinèg, ouais. Ouais. Vinèg. Bon, mé la, sa ou fé lo piman, la. Donk, sèl, piman, vinèg, zoignon. In ti pé d'luil. In ti pé d'luil, in. Voilà. Alé, sé bon, sa, la. Ah, sa, ouais, mèt son rob, la. Mèt son rob. Mé son rob, sé pa sato, sa, i sort dé sato. Ou razout in ti pé de vin, in, parske i mank in ti pé dan lo piblik, in. Donk, ou pé razouté, in. La, fé mizot ali, li gingn son kuison. Ouais. Apré, nou pas a tab. Toto i fé sos piman, mi fé lo grin. É apré, lé bon. Apré, lé bon. É dori, mi sé pa si nou mèt. Ah, té, dori la, na in problèm, sa, isi. Tout domoun i oubli ali. Mé lo problèm, la, in boug, pétèt, i gingn fé kari, mé i gingn pa mèt dori. Non, non, non. La bonpé, sa. Bin, in. Voilà, é la, ou razout in ti pé zoignon vèr desi, konmsa. Zoignon vèr, sé in bon sivé konmsa, la. In bon sivé, fo zoignon vèr, koi. Sé in zibié, sa. In pèrsi, pa mèt. Ah, mélanzé lé dé. Pèrsi, zoignon vèr, pèrsi, bin, zoignon vèr, ou mélanz lé dé avèk. Lé dé avèk. Bin voilà, alor. Ok. Bon, bin, lé bon, la. Lé bon pou gouté apré. Lé bon. Bon, bin, nou di orvoir, alor. Alé, koukou, la proshèn, Jean-Claude. A la proshèn. Bin, fé koukou Zili de loin. Koukou. Bon kouraz, Zili, travay, la. Bizou, Calix. Ah, oula.